Bishop me Lira Catholic Diocese owiro padi angwen, oryemo daŋ padi angwen pi pe woro cik me dog tic, te daŋ kelo alokaloka i tela me parishes. Ajoli News Today i Lango News Channel. Kakare. So, icwer cuny adwoŋ tutwal. Chancellor me Lira Catholic Diocese, Padi Emmanuel Opio, en aye okato kede kwena me ryemo padi angwen magi i yuba me wiro padi angwen daŋ ame otimere i lek me wir man Ordination Ground ame tye i te olego adwoŋ me Lira Cathedral Parish. Pe otito Kricito ŋo ame okelo ryemo padi magi, ento ŋat acel i akinagi man Padi Alfred Omara obino tito kannaler ni en tye kede miti me cuŋ me bedo amemba me Parliament me Dokolo i tuŋ malo, man pe rwatte kede cik me bedo padi i yi dini me Katolika. Ento pe kono mokere ka gin acel ame omio jo oryeme en naca. Kakare. So, icwer cuny adwoŋ tutwal. Episkopi me Lira Diocese tye amiyo lwak ducu, lwak Obaŋa ducu i wi lobo alutu, akato mere i diocese wa me Lira kan, ni tye omegowa okene padi ame en pwod ojuko ticgi oko. Doŋ gin alubere kede cik eklecia ope kede twero doŋ me tiyo ticcoro keken acalo padi i kannoro keken onyo poko cakramento. Doŋ ka ineno padi-ni kakannoro keken a gin otye iye, ikwanyo ka, ka i waŋ to, only in the danger of death can they minister. So painfully, the bishop has to impose this sanction of indefinite suspension on some of our brothers. Namba 1, Father John Bosco Ojede. Namba 2, Father Joel Omeja. Namba 3, Father Moses Otom. Namba 4, Father Alfred Okello Junior. En tye akwayo, the bishop is imploring the whole Christian community to pray for these our brothers, that they may receive the grace to reconcile with the Lord and His church, whom they committed to serve. Doŋ man ka okobo ni tye suspended, nwoŋo pwod ojuko oko, nwoŋo withdrawing twero ame omii me tic acalo padi. So they don't have the faculties, both in the power of orders and in the power of governance. So we continue to pray for our dear brothers. That is one of information that we are supposed to receive today for the people of God. Namba 2, Obaŋa ber kare ducu. This is also good because episkopi tye kede twero me neno ni padi ame en ecwalo baŋ Okricito myero bed jo atye atira. Mom tye mano? A daŋ aŋeo ni wun ikomwu daŋ imito ni ka bishop acwalo padi i akinawu cwal jo, pe ni jo atye perfect, ento jo ame at least temo diro gi ducu me timo gin atye ŋo? Kakare. Mom tye mano? Doŋ pi mano, episkopi daŋ olego. I lego mere, olego me neno ni at least padi mogo kede jo mogo bino nwoŋo alokaloka. Doŋ cik yiti me winyo alokaloka, kwena ame obino cwalli iye. Man ducu obedo pi kop acel a pire tek me miyo tic me kwat wot anyim aber. Mom tye mano? Ŋattoro tye aketo ciŋe dok i kore. Bed mot. Father Deogratias Odwe bino ya oko Aloi, te wot bedo parish priest Teboke Catholic Parish. Kun Father Jacob Raymond Komakec bino bedo akony kore kunnu acalo curate i Teboke Parish. Father Carlos Ojoa bino ya oko i Teboke, te wot Aduku Catholic Parish acalo curate. Father Douglas Owera bino ya oko i Minakulu, te wot Alanyi acalo parish priest. Father Caesar Okello bino ya oko Anyeke, te wot Amolatar acalo curate kede administrator me Etam. Father Stephen Ocen bino ya oko Aber, te wot Anyeke Parish acalo curate. Father Vincent Okulu bino ya oko i Teboke, te wot Aber Catholic Parish acalo curate. Father Jimmy Ojere bino ya oko Alanyi, te wot Ireda St. Philip Sub-Parish acalo curate. Father Boniface Aruko bino ya oko i Lira Cathedral, te wot Agwata Catholic Parish acalo parish priest. Cegiri winyo aber. Father Douglas Ogwal bino ya oko Ireda St. Philip, te wot Bala Catholic Parish acalo parish priest. Father Alfred Okello Senior bino ya oko i Bala, te wot Agweng Catholic Parish acalo parish priest. Father Emmanuel Opio, pe Opio atye alok ba, Opio Tam, bino ya oko Aduku, te wot Orum Catholic Parish acalo parish priest. Father Stephen Odwongo bino ya oko Agweng, te bino Lira Cathedral acalo curate. Father Polycarp Opio bino bedo chaplain i Comboni College kede daŋ gwoko emeritus. Father Leone Okello bino ya oko Agwata, te wot Minakulu acalo parish priest. Father Yokacek, Bishop's House. Father Ambrose Acir, Bishop's House. Father Peter Claver Kun pe balle, Lira Cathedral acalo curate. Father Ambrose Owiny, Dokolo Catholic Parish acalo curate, administrator, Bata Sub-Parish. Father Morris Otiang bino ya oko Orum, te wot Aloi Catholic Parish acalo parish priest. Father Simon Peter Okori bino ya oko i Dokolo acalo curate, te wot Aloi Catholic Parish acalo curate. Ka pe iwinyo nyiŋi, doŋ kan ame itye iye. Obaŋa ber kare ducu. Pi jo ame tye i office me parish priest, ame itye i kobo, you are given 14 days to prepare your handover and make sure you are accountable and make the accountability clearly. Without the accountability, don't move. Bishop oye ni for the whole of this month, you prepare yourself acalo parish priest, ite ya. Ento ka ibedo curate, you have no excuse. You move very fast where you have been sent. So for the parish priest, you have been given one month to prepare yourself and move to the new place of your assignment. Obaŋa ber kare ducu, mano obedo tam me episkopi. Doŋ padi ka ocwalo kunnu, wun Okricito, myero ijoli, pe ikwer wunu jolo padi. Timo oye ka waŋ, "Oh, no, bishop en ocwalo." Iwinyo mo? Daŋ en otimo ŋo? En okwanyo. En a daŋ otimo ŋo? Owiro. Tye ŋatoro nene owiro padi kan? So mano padi a bishop. So wek bishop ti kede kit a yie tye atimo ŋo? Amito kede. Pe icem kede acel. "Man mega, man mega." Megi niŋo? Bedo me bishop. Pwo wunu Yecu Kricito. Ame pwod pe kwena lyet man okato, onwoŋo doŋ Bishop Right Reverend Santos Lino Wanok otyeko wiro jo magi oko me doko padi. Aron Ojok ame ya i Minakulu, en abedo padi ame tye i te Lira Diocese. Moses Opio ame daŋ ya i Minakulu, en abedo i te Lira Diocese. Eka Isaac Ojok ame ya i Lira Catholic Parish, en abedo i te ryoŋet a padi ame olwoŋo ni Camillians. Eka Brian Ekwaro, en abedo i akina ryoŋet a padi ame olwoŋo ni The Spiritans onyo Holy Ghost Fathers. En oya i Aboke Catholic Parish. Bishop daŋ okwenyoro padi magi i kom tiyo tic apirgi, apat kede tic ame diocese oorogi iye, onyo tic a Kricito. Which brings a lot of disorder. God wants order, the world wants disorder. God wants life, the world wants death. God wants unity, the world wants disunity, so that they can rule the hearts of humanity. The call of these people from the darkness of the world, where all these problems we are suffering is coming from today, should make us see the light with them. Their call becomes our call. The way they understand becomes our way of understanding, of following Christ. Immediately you are called, follow him, go. Pe me kobo ni, "An pwod pe tye ayege." Komiti. Amito. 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 Imito yalo mic acil aber i yore agenne pi pako Obaŋa kede konyo Kricito dok acil, kit ame Eklesia timo? Amito. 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 Imito tito amwonya kede ryeko pwony me Evanjeli kede me ye Eklesia Katolika kare ducu? Amito. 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 Imito jalle bot Obaŋa pi laro dano wadwu ame nwoŋo inotte karacel kede acatendo adwoŋ Yecu Kricito a rik ojalo, oyalo kome acil pi wan bot Obaŋa? Amito ikony Obaŋa. Amito ikony Obaŋa. Amito ikony Obaŋa. Amito ikony Obaŋa. Episkopi dok bino penyo jo magi i kom cikeregi me bedo awiny. Iwinyo wunu episkopi okobo ni padi ka tio ticcere, pe tio a pire kene, te tio karacel kede bishop. So one of the most important virtues in this life is obedience. Obedience to the superiors and obedience to the bishop. The office of the bishop. Bishop pe obedo ka, obedo office. Doŋ ŋat ame tye i office-no, en a yin myero itim ŋo? Iwor. Doŋ pire tek. Doŋ apeny man obedo apeny a pire tek tutwal. Me tamo ni iwora kede jo ame aleyo kakara, bedo gin a pire tek. So woro i dog tic bedo gin a pire tek tutwal. Pien okoni pe dok in iwot i paris me tamo ni dok ibedo bishop a piri kunnu, ame wii owil oko kede adwoŋ ŋo wi ticci, nwoŋo pe tye kakare. Doŋ wun Okricito daŋ iŋeo ni gin a padi nwoŋo tye atimo i paris myero tim gin ame bishop tye akobbo. Pe myero kal ŋo ame episkopi tye atimo. Ka bishop doŋ golo order, jo ducu myero tim ŋo? Lub koppere. Mom tye mano. Doŋ omegowa-ni daŋ bino cikere me lubo dog episkopi karacel kede otela me eklisia. Icikere me wora kede winyo doga kede me jo a bino leo kakara? Acikere. Wek Obaŋa ame otwako tic aber i komi mi daŋ cobere aber. Icikere me wora kede winyo doga, kede me jo bino leo kakara? Acikere. Wek Obaŋa ame otego tic aber i komi, mi daŋ ocobere aber. Jo aryo me i kin deacons man, gin wan ocwalogi tye missionaries, ni jo a tio kede mic a tip acil ame ŋat onwoŋo congregation-gi oneno ni Obaŋa myero ocobere. Doŋ watye kan kede superiors aryo ma olobo tok jo-ni, gin daŋ bino cuŋ kan i laŋeta. Now I will ask the superiors to come and be with me, and the superior of Isaac Ojok, ma en obedo Camillian, en tye en, doŋ en doŋ bino gamo nwoŋo en tye awinyo. Icikere me wora kede winyo dog superior-ni kede jo a bino leo kakare? Acikere. Wek Obaŋa ame oteko tic aber i komi, mi doŋ cobere aber. Icikere me wora kede winyo dog superior-ni kede jo a bino leo kakare? Acikere. Wek Obaŋa ame oteko tic aber i komi, mi doŋ cobere aber. Gin a doŋ a pire tek alo ame wan oromo timo pi omegowa-ni obedo lego pirgi, pien cikere a gin ocikere kede pe obedo gin a yot tutwal. Pire tek, wun Okricito, me kwac pi jo magi, doŋ episkopi bino lwoŋowa me kwac pi jo magi, kun daŋ nwoŋo yubere. Kwacci wan pe otwero kenwa, myero daŋ olwoŋ jo acil i polo me konyowa me kwac pi itino magi, me miyogi gracia kede tekcuny me woto wot man me niye ame pe obedo gin ayot. I kom gorogi ame Obaŋa oneno, te lwoŋogi kede wek tip acil medde i tegorogi i kom wot man. Pi Kricito, okwa Obaŋa Papa Twer Ducu, wek oony mic apol me polo i kom oticcere-ni, ame en oyero me bedo i rwom me ocacerdo. Orumo piny. Wan ducu doŋ, ka iromo rumo, rum piny, ka pe iromo rumo, bed mot, pien i cawa man doŋ obedo cawa me wan okwayo kede Eklesia man. We are asking the triumphant church, the church full of the saints, to pray for our brothers and ourselves, for those who minister in the vineyard of the Lord, to be strengthened by His grace. Eklesiani. Tim ber, igwok Papa kede odoŋo Eklesia luŋ. Tim ber, imi jo luŋ kwo i kuc kede cuny acel. Tim ber, igwok kede cukoro cunywa i kom ticci acil. Tim ber, igo taŋi i kom awobiwa-ni. Tim ber, ilok awobiwa-ni dok acil. Tim ber, imi awobiwa-ni jale i tic. Rwot Obaŋa, winy kwacwa kede mi kony i ticwa-ni. Wan omoko ni jo opore me tic acalo ocacerdo. Wan okwayi wek igo taŋi i komgi kede imigi odok acil, i nyiŋ Rwotwa Yecu Kricito. Amen. Oya malo. At this moment, we are going for the rite of laying on of hands. Bishop doŋ bino keto ciŋe i wi awobe magi, kun orumo gini piny. Eka padi okene ducu daŋ ame tye kan bino keto ciŋgi i wi awobe magi. Eka i yoŋe Bishop Lord, who made heaven and earth, God loving Father, we thank you for the gift of priesthood that you have bestowed upon us. We ask you to send forth your Holy Spirit to continue to guide your Christians and to continue to guide us. Remain with us and remain with your Christians now and forever. We ask all this through Christ our Lord. Rwot bed botwu. Wek Obaŋa Papa twer ducu, Papo, Wod, kede Tipo Acil go taŋa i komwu. Romo doŋ dok wunu i kabedowu. Obaŋa ber, kare ducu. An akobbiwu ni, kede ocamo, mi kwo baŋ ocacerdoni kede baŋ oticci, wek pi notte atwal i mari orom tiyo i baŋi i yo opore, i nyiŋ Rwotwa Yecu Kricito. Wan karacel kede Bishop Franzelli wabino goyo taŋa ame okwena kome ocwalo kede jo ame gin owiro wot orab Evanjeli. Rwot bed botwu. Wek Obaŋa twer ducu, Papo, Wod, Tipo Acil, go taŋa mere i komwu. Misa otum, wot doŋ, Obaŋa kuru. Wan okwo aŋa, obed wunu piny. Yecu en yo, Obaŋa ber, kare ducu. Koŋ obap ciŋwa pwoni Episkopi ame oterowa i Misa man acil. Pi Lango News Channel, Dennis Ongora, Uganda Martyrs Cathedral, Lira City. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.